بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kito besamo-samo dengan ummatan wahidah. Ummatan wahidah ning di peringkak la ning kito baru duk di peringkak seba pikir. Kemaghin dulu, kemaghin mari daripado Malaysia, tanyo ustaz buleh wak senyap mano doh ummatan wahidah. Tanyo sayo. Puak dio duk wak doh di Malaysia ni. Kitab kito demo duk baco. Habih banyak kali doh yo kato kitab ustaz ni. Demo duk wak tim puak-puak ulama-ulama dale 40-50 ore di sano, hok ulama-ulama tu demo duk ipung, gi duk jupo utuk nak wak lah mano nak wi timbonyo ummatan wahidah seperti mano ustaz betul lah kitab ni. Jadi ustaz kato, ustaz baru duk wi piker ore baru. Piyo-piyo nok jale, sapo ado kuaso bejale, bejale lah, belah-belah. Kito pun nok bejale, duk bejale ni kito duk wi piker ore ni. Seba. Mudah-mudahe hok duk taje-taje tu tupo sikit. Nah, hok biaso napok duk jadi taraduk-taraduk tu berti selalu doh. Nah, daripado nok wi jadi tebokeh kok tu tebokeh kok ni. Beki kok tu beki, beloh kok tu bedoh kok ni, kito tok seh lah bendo lah tu. Napok jadi rugi, kito rugi, anok cucu kito banyok kito rugi. Kito rugi mai lamo, banyok kurun doh kito duk rugi ni. Buku beloh-bedoh. Nah, nauzubillah min zalik. Sebab tu kato, kito berdoa kepado ikhwah kito di Malaysia, beri Tuhan beri taufik dah dio, buleh wak fikrah-fikrah yang Allah Ta'ala wak mari dale Quran dio, Nabi buak dale hidup dio, kito mari duk seba zame kito ni mendapat dokonge daripado banyok-banyok pehok. Semuo ore ngaji ummatan wahidah beraso kato keno belako. Cumonyo kito jange lupo kato bendo ni payoh. Nabi lagi wak payoh. Nabi tu geta nak jago ummatan wahidah. Umar tu bapo kali nak tetok palo-palo puok munafik ni. Tapi Nabi nak jago ummatan wahidah tu. Jange Umar, jange napok katonyo Nabi bunuh ore Isle. Nabi, Umar tok, Nabi tok se bunyi kato tubek yo puok-puok Yahudi ni, yo tubek pak satu hek pak yo tubek lalu doh puok Yahudi. Oh, tu masuk Isle tengok, keno bunuh. Ha, jange masuk Isle. Jadi Nabi jago bena. Kato ore Isle tu duk bunuh samo sediri tu. Nah, Nabi jago bena. Hei, umat Isle, Nabi jago bena-bena lah ni. Nabi tu habih-habih soba. Nah, puok-puok apo dio, munafik tu, buleh kato duk nak bunuh dio bapo kali doh, tapi dio tepakso keno wak ummatan wahidah. Nah, kalau turuk dio sungguh dio, yo keno pereboh gi banyak eko bena dale puok-puok munafik. Tapi Nabi dok, demi utuk nak jago ภาพลักษณ์ Isle. Gamba ado gapo dio, gapo muko jerenih Isle ni jago bena-bena. Hari ni sebab apo Islamofobia mari ni? Sebab kito tak jago Isle. Yo marinyo masalah takut pado Isle. Takut pado Isle sebab kade-kade puok kito telajok sungguh gatek. Telajok sungguh gatek puok-puok kito. Nah, lalu tu lah dengan ijtihad masing-masing lah. Masing-masing ijtihad gitu dah gininyo. Hinggo sapa duk bunuh, take bede samo sendirinyo. Terutamo di negeri Arab samo negeri Arab. Nah, begitu dan begininyo, dengan atah namo slogan jihad gateknyo, begitu macam-macam. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam merupokan khairu ummatin ukhrijat linnas yang tidak khilaf. Nah, sebaik-baik qudwah, sebaik-baik, nah, cotoh kepado manusio. Setengoh daripado syarat nok wi jadi tubeknyo ummatan wahidahnyo ialah yang ketujuhnyo, bekerjosamo dalam perkaro yang baik. Sebut perkaro baik, puak mano pun kito hela tange gi. Kafe baik, Isle baik, sebut kato yo nak wak bendo molek, buleh sokong. Mari kito denga ayat Quran, lalu tu sayo kato, walaupun sifat bekerjasama adalah di antara kese walak, tak keno duk royak doh. Bah walak pasti mari doh. Bah hok ne doh, nombo ne tu walak di antaro ore mukmin buke? Bah mari pak walak tu hiduplah kerjosamo. Tetapi kito nok mari ikut ti kerjosamo belah mano? Tetapi ia lebih mendapat penekanan dari Allah secara menentukan lapangan yang dibenar atau dilarang oleh Allah untuk bekerjasama. Tu. Isle bak yo kecek bak kerjasamo, dio takdok kecek denga pihok mano. Yo kecek di bidang po kerjasamo. Suduk bidang, suduk karo kerjasamo. Bare kito kerjasamo tu gapo dio? Tengok situ. Yo berak situ. Sapo? Takdok keno tanyo. Oghe Isle, oghe kafe, puok pati kito, pati mano, geruk kito, geruk mano, tak kiro. Asa bendo tu bendo molek. Depe dak blake lah, buke molek depe, blake tok molek tok se jugo. Kalu kito waso kato kito dapak alase molek-molek doh kato blake tok molek, kito tok se jugo belah tu. Kalu lah molek, insya-Allah kito bekerjasamo semo. Menentukan lapangan yang dibenar, secara menentukan lapangan yang dibenar atau dilarang oleh Allah untuk kerjasama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Allahu Akbar. Maksudnya, dan tolong-menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan takwa. Yo, bir dulu, pah tu baru takwa. Takwa tu sepek sikik lah. Nah, takuk pado Allah. Dan jange kamu tolong-menolong dale berbuat doso dan perseterue. Bare bawok pado doso, nok timbul perseterue, kelahi, jange kerjasamo. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Hok ni hok berak sekali. Tiak-tiak ayak Qure, yo tak suruh sajo dok. Yo ambek Allah Taala mari kung selalu doh. Yo suruh sajo dok. Suruh pak puok mung gi wak caro mung, aku tak sebeda lipa doh. Mung jale ning, tak jale mung tak leh kejayae. Kalu mung jale mung buleh. Ikuk mung dok. Allah Taala kato, "واتقوا الله", takuk pado Allah Taala. Sebak "إن الله شديد العقاب", sungguhnyo Allah bersangak dari segi sekso dio. Bak kerjasamo ning, takdok wari kato "إن الله رءوف رحيم" dok. Bak kerjasamo ni Tuhe takdok wari "إن الله عزيز حكيم" dok. "إن الله لطيف خبير" dok. "إن الله سميع عليم" dok. Tapi yo wari "إن الله شديد العقاب". Wari jamung lu, nok baka lu doh. Kerjasamo molek. Kerjasamo ni keno tengok. Bidang bawok pado maksiak dan doso ni aku baka mung. Walau samo Isle, walau adek-beradek, puok tu lah pun, sebak tu kerjasamo pesen wak doso, jange. Aku baka nga jamung. شديد العقاب. Buku ning ni Allah Taala wak pesen tu. Dio bijok, dio kecek nga hambo dio bijok. Jadi kebijaksanae dio wak pesen ning. Kerjasamo denga Isle, kerjasamo utok wak bendo molek, molek. Kerjasamo utok takwa pado Allah, molek. Al-bir ni tak kiro, wak getok, wak paga, wak umoh, wak tulong oghe misking, tulong oghe lemah air, tulong, nah, anying lapa pun tak apo, ikuk tulong belako buleh. Bir belako lah tu. Nampok doh tu? Tu. Kalu nok tulong الإثم والعدوان, ning. Tulong puok, tulong belago, tulong begocoh. Nah, tok leh, tok leh, tok leh. Itulah Allah Taala wak ayak dio pesen ning. Pesen kerjasamo. Nah, besaing ning, yo keno pileh bidang kito nok saing. Jange pileh oghe sangak. Dok jadi sangak nyo, ado aroh gu mintok tulong. Tu tulong po? Suruh gocoh. Tu tulong gocoh. Gu suruh mintok tulong bede oghe. Yo lah belako. Nah, jadi kerano gu. Saing pun satu-satu penyakik jugo. Nah, ni yo pange قرينا، فساء قرينا. ومن يكن الله له قرينا فساء قرينا. Barang siapa yang Allah Taala jadi baginya, nah, akan qarin, syaite. Saing gu belako. Syaite ni makno hajak yo wak bendo tu tok molek lah. Tapi kerano hagu, budok dok lekak dadoh gapo kerano gu belako. Saing hajak isak okok mulo-mulo, tak saing, demo suko ni isak okok mek oh. Nah, yo yak kemek dio. Nah, saing oge isak okok. Pah duk saing wak gapo oge isak okok hari esok. Ha, yo jadi masuk lok. Saing isak okok, isak okok. Saing nge dadoh, dadoh. Ha, itu oge pangge kerjosamo bese jahak. Kerjosamo bese al-ismi wal udwan. Toksoh kerjosamo. Liklah sebanyok mukeng. Wak demelah. Waklah lano-lano. Jange gi kalu nok kerjosamo belek tak molek. Walau oge Isle padoh pun sekalipun. Kalu belek molek, walau oge kafe padoh pun, gilah kerjosamo kalu belek molek. Takdok kiro oge, kiro di bidang lapangan program, agenda kerjasamo tu agenda apo. Nok tengok wi pandalah, jange tengok dekak sangak, tengok. Tengok hitau jauh sikik, molek sungguh kedok. Tengok wi panda. Kenapo duk raso keliru-keliru, ha, toksoh kace dulu, napok takdok ngagu. Nah, napok takdok. Baga-baga dale-dale, kito kecek nge oge hok bese akal tinggi-tinggi sikik. Yo mari วินิจฉัย tengok pado kito. Molek dok kito kerjosamo segini? Napok tok molek, toksoh kace. Sabak masuk dalam al-ismi wal udwan, doso dan perseteruan, nok timbul perseteruan, jange. Ni nok oyak kato Isle ni ugamo สันติภาพ sungguh. Ugamo nok wi timbul tene. Dah pakak takuk pado Allah, pakak wak bir, bir ni wak baik. Wak baik ko oge, wak getok wi ko tu wi. Pesaing สร้างสรรค์ samo. สร้างสรรค์, wak baik. La ilaha illallah. Ummatan wahidah diperintah supaya bekerjasama dalam perkara kebaikan, al-bir dan at-taqwa. Manakala pihak yang bekerjasama dengannya, maka Allah tidak menentukan. Tak kira piya, supaya lebih terbuka di sudut pihak. Jange jadi ตัน jale hidup kita. Jadi open, open, terbuka. Nah, sama ada Isle atau buke Isle buleh, takpa. Nah, Nabi kerjasama tengok, ambek Abdullah bin Uraiqiz, tunjuk jale dia di saat yang cukup geting. Kafe, tunjuk jale nok gi Madinah. Puak kafe duk gapo? Duk la dia utuk nak bunuh dia. Tapi dia paka dreba uta dia tu oge kafe, paka dreba uta. Takpa. Sabaknyo yo yakin, arak dio ni yo yakin. Setio arak ni tinggi, arak ni. Yo tak tipu mudoh-mudoh. Yo tengoklah, yo biaso kerjosamo lamo doh. Kato budok ni tak tipu. Ha, jale. Walau kafe pun takpo. Nah, sepatutnyo tak masuk Allah Ta'ala hata malaikak marilah koh, tu oge Isle mano-mano koh buleh. Nah, tapi takpo. Kerjosamo. Mati. Baju rata dio tergada di orang Yahudi. Nah, tergada di sisi orang Yahudi, mati pak. Duk cek-ceknyo, baju rata yo duk umoh orang Yahudi. Nabi gada, tak cukup duik nak make, nak beli woh tama, beli berah-berah, nak beli gandung itu. Gada baju rata. Nah, itulah. Padahalnyo kalu royak ko sahabaknyo piko ari guni sene doh. Tapi yo dok. Yo hidup berdikari caro dio, takdok nok tupe supo kito ni, masya-Allah sungguh. Masyarakat. Nah, pangge make nasik takdok bereti-bereti, Nabi yo tak baik macam tu. Nah, pasa make nasik umoh oge dok. Jadi baik yo gada bare dio, gi beli bare make caro dio, takdok begaduh. Nok suruh piyo tulong. Sahabak puok kayo-kayo belambok. Nok kiro kato nok tupe, puok kayo-kayo, Usme kayo. Natu dio belako puok kayo-kayo. Nyeda gi duk gada baju rata dio di Yahudi, buke Isle. Yahudi ni sejahak-jahak manusio kalu nok kiro, tapi yo buleh pesaing. Buke semuo pukul bah dok. Yahudi hok jahak ado, Yahudi hok buleh kiro ado. Ha, tu. Contoh bendo-bendo seperti itu tu adolah satu gambare kerjosamo yang open dengan manusio Isle dan kafe, asalkan kito yakin kato dio tu oge bejuruh. Nah, yo oge bejuruh ni pun ado jugo. Oge hok tak bejuruh ni pun ado. Nah, lalu tulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asalkan agenda kerjasama itu tidak mengandungi dosa al-ism dan perseteruan wal udwan. Kerana perkara itu adalah dilarang bekerjasama dalam Islam. Wallahul musta'an. Ning gambar ummatan wahidah. Jange wak puok deh. Kerjasama belaka, napok atas lek mano, pasal mano, kerjasama. Pasal puok gak, tak puah sokmo. Nah, tak puah sokmo. Balah, tak puah, balah. Nah, tak dok kena berhenti dah. Hok nyanyo tu, hok nak mari pulo, alah lu, pun keno balah teruk kito pulo, bak kito duk tunjuk jenah lek balah dah. Nyanyo, pok wak cotoh gitu ke anak-anak. Nah. Masing-masing pihak, sama ada peribadi maupun pertubuhe, berkewajipe berusaha untuk mengadakan rancangan atau memberi saham kerjasama dengan semua pihak yang baik, dengan hati yang lapang dan bersih di bidang-bidang yang ada persamae atau berhampire. Kita napok tak buleh kita kerjasama. Mudah-mudahan akan selarah pada semua bidang, insya-Allah. Misalnya, 10 agenda, kita buleh kerjasama lima. Hok limo lagi tak leh. Dengan sabab kito kerjosamo di limo bidang hok buleh ni, insya-Allah, hok limo tak leh tu yo lamo ni ko buleh, ko buleh. Yo ko dok tebuko jale. Nah, tu. Dalam konsep lah no. Kerjasamalah dengan semua pihak yang baik dalam bidang-bidang yang ada persamaan di segi al-birr wat-taqwa. Nescaya ditaufik Allah melalui rahmat-Nya untuk bersepahame atau bertimbang rasa di bidang yang masih bersalah-salahe. Bidang hok napok kato ado persamae, kito kerjosamo dulu. Buko cak dengan dio sikik. Buko gapo, pitu dengan dio sikik. Pah tu oge ni golek dio kena ni, yo tahu bendo molek hok gu ni. Kalu jauh, biasa tak kena, tak berapa tu, yo napok lek tak molek semace, sete duk hiah. Jange masuk dekak ni, oh, masuk ni punoh habih. Punoh habih, masuk yo punoh habih. Nyebuh habih nah. Nah, padahal yo tak molek sikik ya. Kita sepakah tak molek dia, pakah molek dia ada. Tapi yo kata masuk ke ni punah habih. Anjing gitu dua dia. Jadi punah satu กำลัง, satu ทรัพยากร. Punah. Dengan sabab kita kata, nah, masuk ya sore punah habih. Sebab tu kita jangan gaduh kita wak ฟันธง dak tekalu benar. Jadi tegah lah, paing, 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 paing. Buleh jadi ada menda-menda lagi, kita panggil mereka cak tengok. Buleh jadi salah. Beberapa banyak orang kita buat, duk pehe kata benda ni hite, bawa masuk dekat apa? Tak ada hite, puteh. Berapa banyak lah dunia ni lah. Tapi belum masuk buko, nyo pakak royak doh ore kato, kerjosamo dio punoh habih. Ado jugo dalam banyok-banyok tu hok sungguh. Nah, tapi kito keno pandai-pandai yang, nah, bedoa pado Allah Taala, istikharah pado Allah Taala, nok kerjosamo gapo tu. Tanyo Allah Taala, tanyo Allah ni istikharah yo panggil. Semaye istikharah. Tanyo pandange Allah utuk nok buak kerijo gapo-gapo dengan satu-satu pihok, lebih-lebih lagi kalu keno kerijo nge oge. Istikharah pada Allah Taala. Saya ambik dasarnyo, kito kerjosamo di bidang hok kito serupo dekak-dekak, insya-Allah bagi hok kito tak serupo, hok kito dok napok jauh tu, yo ko dekak ke sendiri dio. Dengan sabab kito duk kerjosamo hari-hari, hari-hari, lamo-lamo yo jadi tak dok titik. Tak dok gapo lah. Tak dok baso dende, tak dok dende. Bah tak dok dende tu, yo gap kure sikit. Buleh lah, buleh lah. Sayo tera banyok dah benda dalam hidup sayo. Tera banyok dah. Tapi seksi yo pado setengoh-setengoh ore tak leh wak. Rancang yo kito ni, kito wak, wak, wak. Lek yo tak lawe dulu. Ha, tak lawe kau dulu. Nyada satu hari. Kita wak, kita wak, kita wak. Semua pihak kita wak. Bak tu, ore yang paling tak ada seteru sekali, kita tak ada seteru, tak ada musuh. Ore tak ada musuh kita. Padahal mulo-mulo kito wak krejo tu nyo pakak wak musuh demo, nyo wak mato meroh demo, semuo buncu. Pakak wak mato meroh kito belako mulo-mulo kito mengajar kan. Tapi akhenyo pakak loyo belako sabab kito tak dok wak musuh nge piyo. Demo wak mato megoh kito, demo wak mato megoh lano pun kito tak ado mato megoh. Tak juruh demo. Kito adolah kito, juruh. Takuk pado Allah Taala, takuk pado demo itu. Takuk pado Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab, "Wattaqullah, innallaha syadidul iqab." Mung tak kerjosamo dio ni, "Innallaha syadidul iqab." Yo mito kerjosamo, mung tak kerjosamo apo nge yo? Benda molek, mung tak kerjasama. Mung kata benda tak molek. Mung tahu rana tak benda tak molek. Mung tak dok masuk idup jupa ngan dia. Bak tu kita kena kerjasama. Kerjasama banyak. Nah, semua bidang tu kita kena pakat kerjasama supaya jadi peluang kita. Tidok itu kito susoh bena. Ore kito susoh. Ore kito suko bena-bena lah. ความคิดริเริ่ม tak dok banyok mano ore kito. ความคิด niru tu banyok. Sayo ingak maso jame dulu mutu jua ike. Ado sute tekoh tu. Pah tu pakak tiru, aci tingga hok sute ni. Aci tak dok ike nok jua doh. Banyok bedooh mutu ike. Begitu gapo-gapo ore kito tak dok ความคิดริเริ่ม. Tapi bo kito ริเริ่ม wi yo, yo pakak nok wak. Doh wak gotu pakak nok wak gotu, wak gotu, wak gotu. Lah kito nok wak lah hano, tok se wi jadi lah tu. Nah, sebak tu kato kito nok kerjosamo belako, jange jadi musuh. Nah, lah ni seperti mano kito kato, televisyen tujuh. Lah ni ado pak ช่อง doh Islam. Pak ช่อง doh Islam. Nah, hok ni sebenanyo kito kato, kito dok lek molek lah. Pak ช่อง kito tu molek lah. Nah, baik pado tigo ช่อง lah, kito wak gi kotu lah. Doh yo ado doh, kito nok kato guano. Kalu kito วิพากษ์วิจารณ์ lek tok molek, tak dok pasa apo. Kito วิพากษ์วิจารณ์ lek molek. Oh, baik pado tigo lah tu. Nah, alah hano kito buleh lah tu. Kito nok cari จุด hok molek, ambek tu kecek. Kalu kito nok kecek tu, Allah, pak ute ni kalu so pado doh. Jadi, bare ado doh. Kalu bare tak dok lagi, buleh nok kecek tu. Nah, kalu so jadi doh, belum ado rancange tubek mari. Bo rancange tubek pak-pak doh, berenti kecek kalu so molek. Lah nok sokong belako. Sokong, hok ning sokong, hok ning sokong. Sebak semuo albirru wat taqwa belako. Albirru wat taqwa belako. Pah tu jange sokong kalu napok atau nok menete mungku, jange sokong. A nok menete B, jange sokong, jange sokong. Kalu A nok kerjosamo B, ha sokong, sayo tulong B. B nok kerjosamo denge C, ha mari sayo tulong. C nok kerjosamo nge D, ha mari sayo tulong. Menete-menete dok. Sebak sayo takuk, innallaha syadidul iqab. Sayo takuk situ. Sayo takuk situ. Itu sebak tu yo, male ni sayo nok gi cakak denge TV ni. Hok ช่อง hok yang keduo. ช่อง mulo-mulo hok Bancong kito. Yo, yang kebaike belako tu. ช่อง yang keduo, hok ni. ช่อง yang ketigo, ช่อง pak depak, ช่อง Yateem, pah tu ช่อง White, nah, Channel. Puok-puok ito belako, puok ito belako. ช่อง ni, ช่อง kito belako ni, ช่อง kito belako. Pakak tengok doh, belako tengok belako, pak-pak. Nah, waso nok tengok tu, buko tu tengok. Tidok jadi musuh kito, buke kato ช่อง ni. Puok ahli sunnah wal jamaah belako ช่อง. Nah, cumonyo ore pangge, nah, ore pangge pedah tok pedah. Hok ni ช่อง ni, pedah sikik, hok ni. Kade-kade satu ช่อง tu ado hok bahaso cek, bahaso pedah. Nah, ado mace-mace. Sebak tu kato kito jadi belako kerjosamo. Kito buleh belako. Jadi sayo tubek belako, pak ช่อง tubek belako doh. Tubek hok ni, tubek hok ni, tubek hok ni. Manih belako, tak dok nok wak mato meroh nge piyo. Nah, yo kalu kito wak musuh ni, pike respect, kito keno tengok umak Islam kito pecoh. Pade doh, pecoh sekak ni pade doh, waso apo banyok doh. Nah, tak dok kato, nah, tok leh banggo doh. Dari segi banyok buleh banggo doh, pecoh. Pecoh doh beratuh doh kito ni. Alhamdulillah, banggo doh. Banggo balik tepuk tu. Nah, Allah no kito nok wak jadi banyok-banyok tu, ado channel. Pah tu dio nok suruh kito wak channel pulok ni. Kito pun dok mike nok wak ke, kito wak pak mari pak pulok ke pulok. Mike nok wak bahaso Melayu ni. Nok wak bahaso Melayu ni. Dan sayo raso insya-Allah buleh wak, dok apo. Cumo dok mike takuk bo kito wak pak mari wak tigo pak pulok ko. Wak so pado tu doh. Doh tak dok lagi ni kito kecek lah tu lah. Bo ado doh nok yak ke pasa ni pulok. Mujo dapak. Ado tigo sikik ni. Keno kecek lah tu pulok bo ado. Yo keno lah tu. Belum ado, yo desok. Lah nok pakak desok hok Melayu, channel hok Melayu. Dan mitok namo siak yo, ustaz keno wak channel hok Melayu so. Kato insya-Allah. Sayo dok perhati, dok tengok. Nah, aga pangge umak-umak puok ito, umak puok ito ni. Bo wak gotu, nok wak gotu. Nah, wak goni, nok wak goni, tiru belako. Pah tu gak mulo dok celayap bek tok moleknyo. Jange gapo มหาวิทยาลัย, pakak nok wak มหาวิทยาลัย belako lah ni. Padahalnyo buke bare mudoh. Sapa hari ni hok kito so tok cukuk, tok cukuk setakak molek lagi. Tapi pakak nok wak doh puak dio. Pakak nok wak. Buke nok mureh, tapi sekure-kurenyo doh tok jadi lagi, pakak mikir sikik. Ba jadi doh, mujo ado tigo. Baik pado duo. Ha, kenolah tu kalu jadi doh. Hok ado doh, yo kenolah tu. Hok takdok lagi, kalu buleh, tegoh. Cari บทเรียน sikik, cari pengalame sikik. Cari pengalame ore wak doh, ngaji banyok dari ore wak doh. Malu pado ore buke Isle kito, kalu kito wak bare takdok คุณภาพ. Ha, kito malu ko ore. Napok dok? Kito nasihatlah tu. Ba ado doh. Ha, mujo kito pakak tulung, pakak tulung, pakak tulung. Ba ado doh. Lah tu. Jange ba pakak ado doh, pakak jijok, pakak rutuh, ha, tu tokleh samo sekali. Nah, belum nok ado, belum mikir molek-molek. Bare payoh-payoh, jange wak ado, jadi memberat bebe ni pado umat Isle di banyok doh. Nah, belum wak ado. Pakak kerjosamo di so tu molek. Nah, wi bari maju. Oleh itu mako ikhwan yang mulio sekalian, kerjosamo ni penting sekali kerjosamo. Nah, buko ช่อง kerjosamo. Nah, tapi oleh kerano kesal puak kito ni, dari segi takdok ambek kiro segi bide tu. Bide molek ni. Saloh gapo kito kerjosamo dio? Ha, kerjosamo dio. Gibu kerjosamo. Nah, lah ni tok buleh dio. Oh, nok kerjosamo tok buleh. Kecek Siye tok panda. Sayo kecek Siye tok panda pun keno gi kecek deh, mau padoh deh. Padoh tu ko habih kan. ที่ปรึกษา lagi meletok doh belake doh. Ha, kito keno gi kerjosamo. Kerjosamo. Kecek Siye pun bobo pelek-pelek katik capo, kalu tok pelek ni tok jadi ore Melayu panggil kecek Siye ni, keno pelek katik baru Melayu. Nah, kecek Siye doh. Ha, tu. Jadi kito usaho. Sebabnyo bahaso ni, semuo bahaso adolah kito digalok supayo mengaji. Buleh 10 bahaso, baik pado buleh semile. Buleh semile bahaso, baik pado buleh lape. Balah tu lah. Nah, bahaso ni takdok saloh, ngajilah bahaso apo pun. Anok-anok kito tu ngaji bahaso apo. Kho banyok bahaso, kho molek. Kito ni tok cukuk bahaso dio jadi gini. Jadi menak kito ni buku bahaso, sayo kato, tok sedikik memberi halange untuk kito duk denge ore dale dunio ni. Tok sikik bahaso. Sebab apo kito buleh duk nga ore dunio banyok? Buleh dikerano kito ado sebab bahaso. Ni kito baru pado bahaso Arab so, bahaso Inggerih. Sesungguh kito buleh bahaso Inggerih banyok, kito buleh saing nga ore tok sikik lah. Sebab tu kito keno bersaing. Bahaso Thai, bahaso Melayu, bahaso Inggerih, bahaso Arab, bahaso Cino, kito keno bersaing. Bahaso Jepun gak buleh. Bahaso Vietnam gak tak apo. Ambek semuo bahaso. Sapo buleh ngaji bahaso, mako lebih baik molek. Jadi kito, รุ่น kito ni takdok mikir masaloh tu. Nah, maso dulu gak, nah, mace-mace. Menete bahaso tu, menete bahaso ni. Jadi kito buke arti katonyo, gapo dio, menerimo denge sepenuh วัฒนธรรม dio dok jugo, tapi kito ambeklah bahaso Melayu untuk kiro bicaro. Oleh itu mako sayo raso, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ni, kalu ore mitok, mesti keno wi ni cepak-cepak. Bir ka takwa. Takdok bir, takdok takwa, tok sah. Lebih-lebih kalu ado ismun, ado doso, jange. Nga piyo pun tokleh. Ado udwan, jange samo sekali. Nga piyo pun tokleh. Samo telah nga ore buke Isle. Nga piyo pun tokleh. Ore Isle, nok mitoklah. Kalu mu nok wak gapo-gapo pasal berdoso, jange ajok ore Isle. Takut jadi musuh nga mu. Nah, nok belago aye, nok belago lembu, nok kerjosamo, ngajok kerjosamo ore Isle. Tokleh, ore Isle tokleh. Walau buleh duit nyok no, tokleh malah tu. Ha, tu. Ingat baik-baik bendo tu. Bide tu penting. Ore nombor duo. Ore tu penting jugo. Nok kerjosamo tengok, yo amanah ke dok. Nah, yo keno kiro sikik. Kade-kade nyo wak palo ke dio, kito ni selalu habih. Punoh namo baik kito pulo. Keno tengok pulo. Keno bawo kepado perseteruan ke dok kito kalu kito duk nga dio. Kito keno timbe situ deh. Insya-Allah Ta'ala, itu sayo raso bendo penting. Dan kito keno bersih hati. Nasihat serto cinto perpaduan. Keno jadi beraso suko nok tengok umat Isle ni bersatu padu. Suko nok tengok umat manusio dale dunio ni bersatu padu, tokse kelahi. Lah mano tokse timbul peperangan. Nabi cari lari hijroh gi Madinah. Padahal kalu Nabi nok pere buleh doh. Nah, lawe tu, bunyi menurut ahli sejarah banyok-banyok oghe oyak kato, kalu Nabi rance puak-puak Madinoh hok gi doh kelik maghi sere puak-puak Mekoh, mako tak abih doh puak Mekoh lah. Nabi tak keno hijrah ni. Puak Umar hok gi doh, puak Abu Hamzoh gi doh, gapo puak tu kelik mai. Ajok puak-puak Madinoh maghi nok pere samo, nok lawe puak Mekoh. Tapi Nabi tokse, laghi. Laghi duk Madinoh. 8 tahun duk berdakwah. Gosok, gosok. Masuk pun cari gak bucu tokse pere. Sebucu, bucu Khalid yo, keno pere sikit. Bucu lain tak payoh pere sikit abuk. Pak bucu Nabi masuk. Tokse pere, tokse pere. Nabi ni adalah oghe cinta kepada perpaduan, cinta kepada kedamaian, tokse pere. Habih-habih tokse pere. Nah, oleh itu maka, ikhwan yang saya mulia sekalian, nah, kita kena cari jiwa bersih, an-nasihah. Masyarakat umat wahidah ialah masyarakat yang selamat hatinya. Jange dende. Cema hati sangat. Allah, cema hati ni, takut kito cema hati. Ilmu ado, ko cema hati. Ya, ilmu ni, iyo tak leh membersihkan hati kalu tidak disusuli dan dibantu oleh amale zikir banyok. Zikir banyok, taubat pada Allah Taala banyok, gapo banyok, situ baru hati bersih. Nah, kalau sekadar ngajar ilmu tak jadi, tak jadi. Nah, tak jadi. Oleh itu maka, selalu mengadakan nasihat serta menjauhi angkara dan fitnah yang merusakkan kedudukan ummatan wahidah. Waso saye nok punoh ngan seseoghe. Nok baik ngan seseoghe ni buke mudoh. Nok punoh mudoh-mudoh yo nok punoh. Balik dio mudoh terimo punoh. Kito wak musuh sikit, wak kato sikit ko dio, bereti, tokse saye kito. Tapi kalu lek baik ni teruk nok pujuk, teruk nok puji, balik baik. Nah, wi hadioh hata kelik. Sayo royak keda mudoh sekali. Sayo biaso wi hadioh kepado salah soghe tok guru dale negeri kito ni. Yo hata kelik. Hata, sapa situ nok wak baik ngan oghe. Payoh buke wak baik ngan oghe. Tu wak baik ngan tok guru doh tu, kalu oghe kapung teruk lagi. Nah, tok guru doh. Yo tok guru ni syaite rak dak tok guru. Tu nok oyak tu. Syaite kapung pereh-pereh sikit. Syaite tok guru ni bejanggut-bejanggut sikit syaite tu. Yolah tu maksudnya. Sayo biaso hata satu kertong duo kali lah idup sayo. Hadioh woh tama setong, hata kelik kedua-dua. Buke sekali, dua kali dale masa tekah banyok tahun, 3, 4, 5 tahun tekah sekali-sekali. Nah, hata kelik. Ha, tu dia. Nok oyak kato nyo kito ni buke mudoh bena. Buke mudoh bena. Nah, lepah tu hok tak hata kelik pun banyok, tapi kese tak ado jugo. Tu buleh jadi kito kato kito hati tak molek ke, kito keno cek lagi kito dulu. Nah, buleh jadi kito hati niat tak molek. Nah, ngan dio kito wak kese. Tapi hok sapa hata kelik pun ado jugo. Hadioh kito wi ke dio tu hata kelik. Ha, itulah, nok oyak kato hati ni payoh wak. Bukan mudah hati deh. Apalagi permusuhan dengan ummatan wahidah atau sekelompok daripada ummatan wahidah. Dah jadi puak. Sama-sama ummatan wahidah, tapi puak tubik เป็นก๊ก เป็นก๊ก. Nauzubillah, เป็นพวก panggil. เป็นกลุ่ม. Oh, ko payoh. Nah, oleh itu mako sayo mintok lah puak kito tu jange pecoh. Doh pecoh gak, payoh nok jadi kelik takuk sepo semula, payoh bena. Nah, tapi doh tak pecoh, dhaif. Biasa tak pecoh belah dia lah. Nah, tapi kalu dhaif biasa pecoh ni susoh bena. Jange perpecahan. Oleh itu maka saya memandang kepada masa sangat lewat. Saya cukup sekat ni untuk nak baca hadis Ad-Din Nasihah. Hadis ni kita perlu faham khah hadis ni. Kerana hadis ni bukan mudah difaham, insya-Allah pada minggu depan. والله تعالى أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.